Kass'am tangvaurqai ataucim. Caknaallratni tua-i aug'aasqelluki. Taprarmek waten ikavet pirraarluku muragamek piluku qip'urluku tua-i, waten qip'urluku. Caknaatellrit yugyagluteng kassuutellinilukek taugaam nurullukek. Amikun clamp-arlukek Kass'am taum. Tamakut tua-i Yupiit clamp-aitellermeggni ussukcautaitellermeggni-llu. Waqaa? Allrakunka-wa... ak'allar... Ak'allarpaunrilngua-wa wii. Kiugna Johnny Samuelson-aaq Cakayak aptaqa allrakuinek qavciuruciinek, allrakunek-wa wiinga nallunilua. Tua-i-ll' tuaten allrakunek amllertaniaki piaqa, "Kitak' wiinga-ll' tuaten allrakungqerkilii amllertalrianek." Allrakumnek qanemcitesciigatamken. Nani-mi yuurtellrusit? Yaani-gguq Kuigglugmiuni yuurtellruunga Ceńaqlirni. Qipnermiungulua-llu anglilua. Ik'umek-llu tua-i neviarca'rmek tangrriiqngama Anuuraamun ullagluku aipaqsagulluku, ik'umek ika-i aipa'urlumnek. Neviarcaraullerpeni waten ayagyuallerpeni elpetun tangnirqellruuq kegginaa aqlikarangqellruami-llu Yugtarnek pilianek. Kuigglugmi yuurtellerpeni. Nutaan-qaa Yugtarnek? Yaa. Ii-i, kitak' tua-i nutaan alerquastekma imum Yugtarnek alerquutek'lallemnek qanemciqaqernaurtua. Taktuarpassiyaagmek qalarqurallerkaqa qessayagutaqa. Ellangqarraallemni imkut tua-i qanrutetullruatnga umyuartungnaqlua-gguq usvitungnaqlua yuukilii. Tua-i-llu angliriama tarricaurcama maani, ikamranun-llu maligucaurcama qanrutnauraatnga waten: Atam-gguq piyaureskuma, unangyaureskuma yuilqurmiutarnek imarpiim-llu unkuum piinek amirkaq-gguq una atauciq qemangqaurqumku atam-gguq ilangelarniartuq, kiituani-gguq qayarkangurrtuq, qayaqsagutaqa, qayangua tua-i. Tuamtellu-gguq pavani yuilqumi imarmiutarmek wall'u tevyulimek unangekuma akia-gguq atam qemangqaurqumku egmianun tunevkenaku carrarmun-gguq atam nutaan kinguqvaarni ilakangkan tunkumku piluaqerniartua. Imkut tang cap'akit makut ayuqniarutkellrukenka Kass'at cap'akiutait qerrulliit-llu makut nutem taqumalriit lumarracuaraat tangerrlullruutenka waten tua-i tang Kass'arrarlutki tua-i. Cap'akirluteng qerrulligluteng lumarracuarluteng kangangartaqata. Kamilarma tua-i qerruliyuitellruunga-ll' kiagmi neqlillerni pikailama. Inarteng'e'rma tua-i qavarniitetullruunga ayuqniarluki tuaten ayuqaitnek pingqeqeryugyaaqlua. Maa-i watuam nalliini ik'um pilugulitullruyaaqekiinga. Qessayagutanka nat'rait tang tua-i makut qurrayirnaqsuata qanikcarmi. Tua-i waten kiularaqa: "Waniw' tua-i makut cap'akit ayuqniarutkessiyaallruamki cuculuki atungnaq'laranka tua-i cap'akit makut." Aug'um-llu alerquastek'lallma iliita arnam tangvaurarraarlua uluraqkiinga: "Umyugailkuvet, umyugailkuvet ilavnek ayuqniallren egmiuciiqan. Ilaten atu'urkameggnek teguqerrartengraata." Tua-i umyugaitelliniama ilanka teguqerrartengraata ayuqniarumallruanka. Tau͡gaam tang irniama iliitnek au͡g'umek arcaqerlua cangayulalrianga. Makut maa-i akingukarani check-at quyurquranritlinikai. Akingukarani check-at imarkilengraata quyurqurquniki amllerikata tua-i snuukuuq akilicugngariyaryalliniluku. Massiinaq-llu levaaq akilicugngayalliniluku. Anirtima qanrutaitkut akikaar-gguq kiturtelluku egmianun kiturtelluku tun'urluku kipusviit iluatni canek aturanek cucullerput maligtaqurassiyaagluku umyuarput kiturtelluki-gguq akikaaraput tamakut aklungengaitukut. Angyangengaunata-llu-gguq akitulriamek, massiinangengaunata-llu-gguq akitulriamek. Taangamek-llu-gguq mer'atukumta akitulriamek aklumek aturngaunata. Akusrarutekngamteki-gguq tamakut atu'urkamteńun navrucaryaaqluki. Maa-i nutaan waten angukara'urluurcama tangvagaqa tamana qanruyutellerput. Picimegcetun au͡gkut alerquagiyuitelliniut. Atullmeggnek tau͡gaam ellaita alerquagitulliniut, ciumteńi atullmeggnek. Iliin-llu picurlallerteng aasaqevkenaku, atuusqevkenaku inerquutaqluku picurlallerteng wangkutnun. Una-am Min'garalria maani qasgimi qanengssaara'rqan niicugniaqamni qanlartuq, angutmek-gguq tan'gaurluullermini tangvallruuq, Qinarmiunguuq-gguq Min'garalria, wagg'uq uumek Aassitugarmek. Nulirra-wa Marayill'er, qetunraak-wa Nasqunaraankuk, Panigassa'ar, Ayimquutaq-llu. Tua-i-gguq tauna angun tangvallrani ca tua-i picuitkacagaryaaqelria, imarpigmi-ll' unani piliqsuunani tua-i. Nunamiuni-gguq tau͡gaam tua-i uitaaqluni, nunamiunguluni. Tevyulit-gguq, imarmiutaat, melqulegtani allrakurtaarluni amllerni qemangqatulliniluki. Angyaicuunani-gguq tau͡gken qayaicuunani-ll' imkunek amirkanek amilegnek, angyat-llu maklagnek amilget. Angyaicuunani-gguq. Tamakut-gguq tamaa-i unangkengarani qemangqalliniamiki pikanrurtaqata angyarkanun tun'aqluki, qayarkanun tun'aqluki. Qanrutetullruitkut, yuungnaquralriit-gguq nulirqelriit Kass'artaitellrani imumi, atiita ikamracualleraak makuk taqkunikek, qanikciurun-llu muragaq taqkuniu, piqertuutacualler-llu qel'kekuniu, cikuliurun-llu, tua-i-gguq teguyarangqerciquq tauna family-t ata'urluat arrsaunge'rmi. Neqkarcuun-llu-gguq qalu quarruugnek unangetuli qemangqakuniu, unarcianek-llu-gguq taluyitukuni neqkanek unangyugngalrianek, imarmiutarnek-llu unangyugngalrianek taluyaruanek civcitukuni, arrsaunge'rmi-gguq tukurlirpagtun ayuqluni family-t atatekaktni irniani cirivkarluki aturarrliqengraata aulukciqai pinirillrata yaavet ngeliinun. Kass'artaitellrani makut maa-i qanruyutelput. Tangtullruunga-llu wangkuta tua-i arrsagni ayuqemteńek. Makut tang tua-i tan'gaurlurnek yulget carraquinermi tau͡gaam iqluluteng arrsaunguaqatullinilriit. Qetunrateng makut pissuryaurtaqata melqulegcuryaurtaqata, ata'urluat tuk'uqerrnaurtut patagmek tua-i melqulek akikeggillrani. Unaken call' unguvalrianek tua-i taguquringartaqameng arrsaucillrat imna nalluyagutnaqluni, ayuqnianarqaqluteng tau͡gaam. Atameggnek aulukestekegciaqameng unangkengait tamakut kiturcetevkenaki amlleriluki tau͡gaam tun'arkauluki piaqameng. Tuamtell' qanernaurtut, anngaqelriit-gguq ukut family-t waten nukalpiat tallimauyaaqeciqut. Una-llu-gguq cali nulirqelriik atauciuyaaqeciquk qetunraak. Uum-gguq qetunraagnek taukut ayuqniarluki anngaqelriit talliman nukalpiat qessalertevkenani nalluatgun inglukluki pingnatukuni ukut-gguq pitacirciqai talliman nukalpiat. Talliman-gguq nukalpiat nalluatni inglukellerkaat qacignarquq. Nuvkutaagutetuut-gguq ukut anngaqelriit. "Pi-gguq kuvyayaqili." "Wii kuvyayaryuumiitua." "Pi-gguq muragcuqili." "Wii muragcuryuumiitua." Maa-i-gguq makut qacignarqutiit ayagnerat iquat. Uum-gguq atauciunge'rmi ayuqeliyugngai ingluliluki. Makut maa-i qanruqurauteput ellangyugallemteńi Kass'anek makunek piitellrani. Neviarcaraat-ll' makut uingeksailnguut angliyartullrat maliggluku ayuqucirtuutnek nutaan Waten tua-llu tua-i inerquutnek. Agurrluk'-llu yuut tangvanrilkiitni nukalpianun unugmi narukitautesqevkenaki inerquraqluki. Wangkuta-llu unugmi neviarcaraat akuliitnun narukitautesqevkenata. Alegyagulluku-gguq nasaurluq yugnek tangvagtaitnitekluta kemga agtuqumteggu wangkutnek-gguq tuquciiqukut. Nulirruarluta tua-i. Tamaa-i tam' alingnarcarluku qanrutkaat. Arnat-llu makut enemi agleraqata qanrutnaurait, "Kitak' waknirnek ayagluten tua-i aglertuten. Nulirtuqsailnguq yun'erra'ar tan'gaurluq anuqiin asguakun agurrluk' kituryaqunaku, avaggun tau͡gaam uqrakun. Tepen-gguq atam narluku narumangniaraa. Assiirutekaa-gguq kiituan." Tuaten-qaa qanrucuitellruatgen? Qanrutaqluta. Au͡gna-q' elitaqenritan? Elitaqkacagarluku. Tepii-gguq narluku. Tua-ll' waniwa mat'umek ak'allarmek-llu ayuqucirtuutmek qanqaasqaqatnga umyuamkun kiulartua, "Kingurautuq man'a ayuqucirtuutellerput wangkuta avani Kass'artangvailgan. Kingurautuq." Makut tang tua-i tangvallrenka makut eyinqigutet ayagyuat Kass'at tau͡gaam mat'umun tua-i yuungnaquciatnun ekelriit. Man'a-llu Yupiit ellangutait aanameng aatameng-llu qaneryaraat Yugtaq language-aaq man' Kass'at apqiit temciqutaqluku tua-i. Qitevterrlainaryaraq tau͡gaam cucuyagulluku tua-i. Taumek man'a maa-i ayuqucirturillerkaqa ayuqucirtuutellemteńek au͡gkunek qalartellerkaqa kingurausngaluku tua-i umyuartequsngakeka. Tengrukevkenaku-llu ayuqucirtuutekelqa. Yuum iliin niicugnirraarlua uluqunia pegciiqngaku tamana-llu qanemcikelqa qigcikevkenaku. Kass'aq tau͡gaam tangerquniu nutaan ayuqucilinqiggluni quuyurmi qitevvluni ullagciqaa. Ayuqucirtuutellrenka-ll' au͡gkut nalluyagulluki tua-i umyuaqevkenaki. Wangkuta tau͡gken au͡gkut ava-i qanrutkelput egmianun-gguq camek akikuine'rmek melqulegmek tegumiangekumta kiturcequavkenaku. Qemangqauraqaqerlaut-gguq amlleriin ilangnercirluku. Atam-gguq ilangekuni nutaan tunkumteggu carrarnek amllernek ikayuutekamtek unangutekniarput. Wall'u qanrutaanga au͡g'um caqerlua ap'ama iliita, "Kitak' maklaarcaureskuvet atam kiturceterrlainarpek'naki atam. Amirkaq atauciq qemangqaurquvgu atam piinanermini ilangluni, kiituan qayarkanrurciiquq." Watuam nalliini imarmiutaat akikeggiameng imarmiutaat tua-i melqulget akiitgun kipusvigmi amirkat tua-i qacignariluteng melqulegnek nav'errluki. Alqunaq tua-i qayarkanrurpallagaqluteng tua-i. Mat'umek maa-i qayarturnanrirluteng au͡g'umek ciuliartarmek qalartellerkaqa tengrukenri'rqa. Tangvagluki makut, ukut-llu wii ayuqucirtuq'nganka irnianka tua-i. Irniama tuar waniw' ukut qetunrama ayuqucirtuutet tamakut ayuqucirturiyaaqaqama piksaileng'e'rmeng tailuteng tuar qanqa patulaqiit. Au͡gna ayuqucirtuutnek maligtaquingnaqelqa ayuqelinripakaatgu ukut irniama tua-i alerquaqengama. Tamaa-i tamana puqialutekluku. Ciuliartarmek ayuqucirturiyung'e'rma tua-i mat'umek Kass'at apqiitnek late-aartuq. Tutgaraanka-ll' ukut iliini quyungqaqa'arqata ayuqucirturraarluki aptelaranka, "Au͡gna-qaa ayuqucirtulqa taringarci?" "Ung'alu," taringenritaatnga-gguq Yugtun qalarulluki ayuqucirtuutelput. Tua-i tang qanelngulrianga. Waten pitaqatartua. KYUK-t kiugkut qanemcilriit cangirnaqluteng qavcirrarnek Yup'igtun qanqalartut.